Kāiga, mālō sakatou kātaki ʻi te ʻaho ʻaenī. ʻE tou ʻevaʻeva mai leva ki te kolo ʻaenī ko Matāʻutu ʻo fakatahi palalau pea mo siʻi tamai ʻaenī peʻe kui ko Nikola Vaitanoa, ʻuhiga pē pea mo te fakaʻaogaʻi ʻo te lea fakafenua. ʻE au fakaʻapaʻapa atu Nikola Vaitanoa ki siʻau kātaki ʻi te ʻaho nei pea mo te fakafaigafua mai pē ʻo te fia ʻiloʻi meʻa fuli. Mālō Kasoagali, siʻi faʻa kātaki pē ʻi te ʻaho nei pea mo te tulaki pē ʻo te gāue. Ko te ʻuluaki koloa fakafenua pē Nikola Vaitanoa ʻa te ʻUvea mo te Futuna ko tana lea, koteā tau maʻu ki ai? Kasoagali, hagē pē ia ko tātou fuli, ʻe tou fakaʻamu fuli pē ko te lea fakaʻuvea ko he koloa maʻuhiga foki ʻo tātou, he kapau mole ke poto koe ʻi te palalau fakaʻuvea, pea ʻe mole foki higoa kita ia ko te ʻUvea. Ko te ʻuluaki lagi agaʻi fenua pē ia ʻe tonu ke tou tātāʻofi, ko tatatou lea. ʻE mahino kiā au Nikola Vaitanoa neʻe ke nofo foki ʻi he ʻu tuʻulaga fakafenua ʻi te ʻu taʻu kua maliu atu, ʻo feala foki ke ke tāʻofi mai ai ia he ʻu taʻataʻaga palalau lolotoga lā ia te toʻotoʻoga ʻo te kava, he neʻe ke molofaha. Koteā ia te ʻu tāʻofi ʻe feala ke ke talanoa mai ki ai? Io, Kasoagali, ʻe moʻoni ʻe ʻi ai te ʻu faʻahiga taʻataʻaga palalau ʻo te kava. Ko te kava fakahau, ʻe ʻi ai tona ʻu faʻahiga taʻataʻaga palalau, mole feala ia ke fai ʻi te kava ʻaē ʻo te faʻu. ʻE kehe pē te ʻu taʻataʻaga palalau ia ʻo te kava ʻo te ʻaliki hau, pea kehe te ʻu taʻataʻaga palalau ʻo te kava ʻaē ʻe fai ki te faʻu. ʻO hagē lā, ka palalau ko te kava ʻo te hau, pea ʻe talanoa ia ki te taumafaga. ʻE talanoa taumafaga ia, pea ka palalau pē leva ia ki te kava ʻo te faʻu, pea talanoa pē ki te maʻu kava. Ko te ʻu faʻahiga tō kehekehe ia ʻo te ʻu kava. Neʻe feafeaʻi tau ʻuluaki tāʻofi mai ia te ʻu tukutuku palalau ʻaia Nikola Vaitanoa? Neʻe ko taku ʻuluaki tāʻofi mai ia te ʻu taʻataʻaga palalau ʻaia ʻo te kava, neʻe au tāʻofi mai mai te matuʻa ʻaenī ko Tuʻi Hatala, neʻe ina toʻo mai te gāue talu mai fualoa, ʻi te ʻu temi pē ia ʻa te ʻu ako tau kava. Pea hoko mai leva ki te temi ʻaē kua maliu atu ai ia ʻi te pule ʻa te Māfimāfi. Pea toʻo au te ʻu ʻaliki. Pea au fakaʻaogaʻi pē au ia te ʻu taʻataʻaga palalau neʻe ina toʻo ʻi te kava. Pea hoki au toe kole tokoni pē ki te matuʻa ko Kivalu Paino, ʻo toe tokoni mai ki te fakaʻaluʻalu ʻo te ʻu palalau. Neʻe kua mātou māhani pē ki tou leʻo Nikola Vaitanoa, mokā hoko ia te ʻu toʻotoʻoga ʻo te kava, mālie foki ia te ʻu taʻataʻaga palalau ʻe ke tuku mai, ke vaevae mai mokā hoko ia te toʻotoʻoga ʻo te kava. ʻE lau foki, ʻe taputapu. Ko te ʻu faʻahiga palalau ʻaia ʻo te kava, tāfito te kava fakahau, ʻe mole ko he ʻu koga ia ke hoko palalauʻi pē. ʻE tonu ke tou fakaʻapaʻapaʻi, he ko te koga taputapu, pea ko te tumutumu foki ʻaia ʻa tatou agaʻi fenua ia te kava. He ka tou talanoa agaʻi fenua, ko tona pē fakaʻosiʻaga, tumutumu ko te kava. Pea ʻe tonu ke tou fakaʻapaʻapa ki ai, he ko te meʻa taputapu. ʻE moʻoni, neʻe tou tutupu ake pē lā tātou, neʻe lagi talu mai mai ia tatou kui, neʻe tou tutupu ake ʻe ʻi ai te faʻahiga koga ʻe mole tonu ke palalau ʻi te ʻu koga ia. Tāfito te foki fā pē kua tou fakaheka he kava, ka tou fai palalau fēnei pē, pea foki fā pē he tahi kua ina fakaheka he kava. Pea ko tona ʻuhiga, ʻe tonu ke lolomi he ʻe ʻi ai tona ʻu faʻahiga logo. Hagē ko he logo fakamamahi, pea kua tou ʻamanaki pē tātou ʻe ʻi ai te logo fakamamahi. ʻE ke nofonofo ʻi te temi ʻaenī Nikola Vaitanoa pea ke toe manatuʻi ia te temi neʻe ke molofaha ai? Kasoagali, ʻe au nofo pē au pea au manatuʻi. Tāfito te ʻu temi kua hoko ai te ʻu ʻaho lalahi, hagē ko te Asopesio, pe ko te Sosefo, pe ko te Petelo mo Paulo. Pea au manatuʻi ia te ʻu koga neʻe au fakahoko ʻi te ʻu malaʻe. Kae tāfitoʻaga pē te temi ʻaē au momoli ai leva ia te kava, ʻa fai ai tona ʻu fakamanū. He ko tona ʻu fakamanū foki toe fakalogo pē leva ia kiā kita, kita tai ia māfana. ʻO momoli, kita momoli ia te kātoaga. Pea toe fakamanū foki ke manūʻia ia te kau ʻaliki, tāfito ia te hau. Moʻo fakakoloaʻaki pē leva ʻo te talanoa ki te lea ʻa ʻUvea nei pea mo Futuna Nikola Vaitanoa, tuku mai pē hau maʻu mahino ʻo ʻuhiga pea mo te kupusiga lea ʻaenī ko hagatāmaki. Ko te hagatāmaki, ʻe mole foki ko he palalau ʻe ui ʻe fai ko he takuga, pe ko he faʻahiga kupu fakahua pē, pe ui ʻe tou palalau ʻi he temi pea foki fā kua hā te kupusiga palalau ʻaia. ʻE hoki hā ia mo kaku ia he mahaki, pea tou logo ki ai, ʻe ui, ʻe ʻi ai te faitoʻo ko te hagatāmaki. Pea hagē pē ko te koga ʻaē, pe ko he toka kovi ʻo he koga meʻa, pea ui ʻe hagatāmaki te koga meʻa ʻaia. Kae fakaʻaoga tāfito ki te faitoʻo ʻaē ʻe au palalau atu ki ai, ko te hagatāmaki. Ko te faʻahiga mahaki ʻaē ʻe tou fakaʻaoga ki ai, ʻe ʻi ai te kiʻi temi leva ʻe tou toʻo fakahuahuaʻi ai te kiʻi koga, te kiʻi higoa ʻaia. Hagē lā he tagata kua teitei hagē fakaʻaluʻalu, ʻuluʻulu vale hehē ia, hagē lā pea ko au lā, pea ui atu ia Lene kiā koe Kasoagali, ko te matuʻa ko Nikola, ʻe au sio kua hehē ia. Pea fakahuahuaʻi mai ia e Loi, kua lagi tonu ia ke ʻave ia ki te faitoʻo ʻaenī ko te hagatāmaki. Ko ʻena lā te faʻahiga kupu ʻaē ʻe ʻaumai ai te koga, ko te fakaʻuluʻulu vale, pe ko he ʻāvaga ia, ʻe fakaʻaoga leva ki ai. Fakamālō atu Nikola Vaitanoa ki te ʻaluʻaga ʻo te vaevae manatu, tuku mai lā hau fakaʻamu ki te tāʻofi ʻo te lea ʻa ʻUvea nei pea mo Futuna. ʻE tou fakaʻamu fuli ki te lea ke ʻaua naʻa puli. Tou fakaʻamu ke ʻalu ia totatou mokopuna pea mo hoko atu. Ke aʻu foki ki te gataʻaga ʻo totatou maʻuli, kei tāʻofi pē tatatou lea, naʻa fakamulimuli ia, kua natu hagē he supa ʻi he tahi temi atu. Ko te fakaʻamu ke tou toʻo ia te ʻu kupusiga palalau ʻaē ʻaoga tāfito ki totatou maʻuli fakatahi. Pea kua ʻosi atu leva kāiga ia te temi felogoi pea mo siʻi tamai ʻaenī ko Nikola Vaitanoa mai te kolo ko Matāʻutu, ʻo ʻuhiga pē pea mo te talanoa ki te ʻuhiga mo te maʻuhiga ʻo te lea ʻa ʻUvea nei. ʻE mo tou taʻi nei atu.